Soküba, Lerena, ne to ne lizo cho küsü lo kuta mo mo, ne ria mo tuko, ne lizo cho kübo, ne ni sesi ni sa no, sosüba, sosüda, rüte mo küta mi, ne lizo cho, u area se mo de, ne le rüte pübo küba mi ko, müza. Tsü lü küzü ko he, tsü lü tsü sü village, tünü mi ko de. Chila küsü Thürütsüsü Youth President, J. Armstrong lü isi mo sü pü bade, ko che, ko lü yo. Hello, competition item ni kümütsa kütsü thi balo, ale müse mo sü küta, uko guest speaker mu uzüko, süsa VCC ko, süsa nala GB ko, süsa uko guest speaker zü phe lesiche GM School building chita he lüva ti de küto tüde, uko pui GB ko, VCC ko, sü lizo uko guest speaker zü kümüza phe küti kükra sü no küzü association che sho müse süde. Hello, u Khretomi Center Chakhesang ko, küti kükra sü küzü tü kütona nükoe, müza shi, uko guest speaker zü kümüza phe küti kükra sü no küzü müse la süde. Kütsa püngu süthozü na gü, shürü pügi, thüna niu rüzhojo, thütha zülha. Bisa tele rüzhojo, kopo kürnü püpado niyo. There is a good as well. Küküsane yo. Abo hele. Zazo nasa yo. Zosoho. Zi. Hi lüküthako hi zazo nasa. Yo sa tüle zülha, zülha balaude, zülha sale, tükumiko, küfili, süthozü nasa, rete kubataniyo. Sela küsü isa tüle, süthozü nasa tüle, küsüli, küna süthozü na kuyi tüla, sü tüla, da thürtsü shi, künu rüza jo, shiri kütsa, küna rüza jo niu, kütha kubi, kütha küba tüle yo, süthozü nasa na kuyi, kütha küno, ihi to sü mütha, kuyi to no, polasi yo. Hello. Thünomi le thatsonye le no kofili zo. Thünomi ko hihi u valare. Hisa tuola Prapuni village politics so. Wana li zo to gaza. Süthozü nasa, süsasole, süthozü nagui. Kürete bua, uti püdüle, uti si nokotse, office hiche hümüsela sene. Hisa tüle, süthozü nasa. Zoküye, khetsa pümi yo zosüho sishe. Isa tüle, süthozü na kui, ete pe badani yo, süthozü na kui sale pügi. Pügi sale niu rosajo zülha, sido. Sa, sa, tsüzo lüto. Che küpako tsü, mese küsü, ko office bearers ko, office ko, ute ma kütana, ro kü küma, ko ma tsuko, che küma kütana, che kükri küpasa ko künü ute ka tu küna de mese che, apu ma ta ko sida. Sa tsüzo lüküdo. Good result. Then that's all. Ko tsüzo hi. Ko na le, ko tsü ko he. Ko tsü mi li, ko tsü mi ko le ko se le ri do. Chakhesangmi khruhi, uwe khruhi, thi kübana, puko müza. Thedo thol halü, apo eti da limo. Keve mi ve, sizo kedo, matho, thi ba zada, puko müza. Kemotho si hüsho, hako, Director Academy, Chakhesang Cultural Research Institute. Kemotho yo, ve pozo,